समदीरकुन सोभत सक्रे, मी समदीरकुन नावा दंडोस मुजेरा। नेट कैपत वाची कीसेर मी वोर तोडसम बंडु। मनवल नार वाघापुरा, जिल्ला आदिलाबाद। तारीख अगस्त 22, 2024। जग दुनियत कैपत। उक्रेन ते आयवल लड़ाईतुन शांतित परिष्कार तरले अद देशनोर देशाध्यक्षल वोलोदिमिर जेलेंस्कीन सरसो तन्व मंद्र पोड़ विचार वेहांतोन इंजेर प्रधानी नरेंद्र मोदी वेहतोर। बुधवार्त नेटी पोलैंड, उक्रेन देशकन पर्यटन सोंदान तोल्ले मोदी उंदी प्रकटन विडुदल कीतो। पोलैंड राजधानी वार्सा नगुडे येवतोर मोदी शुक्कीर वार अग्गटल उक्रेन राजधानी कीव नगुडे रैल दे दानो। 1991 साल दे सोवियट यूनियन तल अलाग आसी उक्रेन उंदी देश आतु पज्ज भारत प्रधानी उक्रेन सोन्वल इद्दे मोदोल जोका। बद्दे देश आपतिते मत्तेके मोदोल मदत कीवल भारत देशे इंजेर प्रधानी नरेंद्र मोदी वेहतोर। बुधवार्त नेटी पोलैंड येवतोर मोदी वार्सा नगुडे प्रवास भारत वासीरकु उद्देश कीसी वडतोर। उच्ची वडकवल, दूतलीरे शांतिते मनले कोसित कीवडे जगडंग महावच्चु इनवल भारत देशना विश्वास, इद लड़ाई कीवल मोका आयो इंजेर मोदी इत्तोर। बंग्लादेश माजी प्रधानी, इंदके भारत देशने आश्रयम यच्चि मंत शेख हसीनान चट्टबद्धंगा तम्व देशनके दे दोस्सना इंजेर बंग्लादेश नेशनलिस्ट पार्टी, बीएनपी, भारत सरकार तुन डिमांड कीता। रिजर्वेशन लोल्लीने प्रधानी पदवितुन राजीनामा कीत शेख हसीना बंग्लादेश सुट्टि कीसी इंडियाते वातल जोलि मीकुन वोडकितये। राष्ट्रमन कैपत। प्रजातुन सीतंग हामीलकुन अमलु कीले रात इन्व पिय्याल इन्व मेहनत कीसेर मंतोम इंजेर सीएम रेवंत रेड्डी वेहतो। समदोय हामीन पज्जयो मुन्नेयो अमल कीकोम। मीवंग सलहा, सूचनल पाहजे इंजेर सीएम रेवंत तन्नत भेटी आतोर सीपीएम नायकुडु बीवी राघवुलुन सरसो इत्तोर। राष्ट्रमने मत्तंग वेयलोकुन रक्षण सीसी, अवेन रोप्पो वेर्रे इन्वल लंग कीकोम इंजेर महिला संक्षेम शाखा मंत्री सीतक्कल वेहता। तोडिते कीतंग गणपति तंग पुत्लने पर्यावरण तुन चोकोट आयार इंजेर राष्ट्र प्रभुत्व प्रधान कार्यदर्शी, सीएस, ए शांतिकुमारी इत्ता। इद साल विनायक चविति पंडुगतुन पर्यावरण पोर्रो समदीरकुन वोडकी कीले बुधवार्त नेटी सचिवालयमने सीएस शांतिकुमारी तोडित गणपति पुत्लन पोस्टरकुन आविष्करण कीसी वडता। प्लास्टर ऑफ पारिस, रसायनाल्कने निवडिकीत पुत्लने पर्यावरण तुन नुकसान आंता, अदेन साटी तोडिते कीतंग गणपति पुत्लान समदीर उप्पुसियाना इंजेर वेहता। जिल्लात कैपत। वेडिल माइनलीर चोकोटून लासी सरकार चर्य येच्चेर मंता इंजेर जिल्ला न्यायसेवाधिकार संस्था कार्यदर्शी सौजन्य इत्ता। प्रपंच वयोवृद्धुल दिनोत्सवम संदर्भते आदिलाबाद पट्टणमने मत्त केआरके कॉलोनी वृद्धाश्रमन्ने न्यायसेवत पोर्रो अवगाहन कीता। वेडिल्क आतूर बेय्ये बाबन पोसी कीवल मर्कन जिम्मेदारी इंजेर इत्ता। बातले तकलीब मत्तेके तम्व दृष्टिते तत्तेके, परिष्कार कींतोन इंजेर वेहता। साइबर क्राइम आपुसियन इत्तेके प्रजातुन समदोय तीर करेमासी मंदना इंजेर आदिलाबाद जिल्लातोर जिल्ला एसपी गौश आलम इत्तोर। बोरे मन्नि साइबर क्राइम बारिते अर्सी धोका आतेके 1930 नंबर तुन फोन तुंगना। सिल्लेते कर्रुमन पोलीस स्टेशन ते सोंजी वेहाना इंजेर इत्तोर। खेल द कैपत। माजी कोच राहुल द्रविड, सेलेक्शन कमिटी चेयरमन अजित अगारकर, बीसीसीआई कार्यदर्शी जय शाह नाकुन वेल्ले वेल्ले मद्दत सीतेर, अदेन साटी नावा नायकत्वमने टीम इंडिया टी20 प्रपंच कप मेता इंजेर टीम इंडिया स्टार बैटर रोहित शर्मा इत्तोर। टीम ने बदलाव तरवल नावा सपना। फलितमुन बारिते सोंचि कीवकने प्लेयर्स तम्व बुद्धि वात तीर कर्सले मोका सीक इंजेर इंजि मत्तोन। तान साटी मूंद कंभंग, जय शाह, राहुल द्रविड, अगारकर वीरगटल नाकुन भाई वेल्ले मद्दतु पुट्टा। वीर मद्दतने नन्न कीक इत्तल अद साधि कीतोन इंजेर रोहित शर्मा इत्तोर। नेट इतिहास। 1864 नेट दिवोसने मोदोल जेनीवा सदस्सुते भारतदेश दस्तक कीतंग। 1922 नेट दिवोसने अल्लूरी सीतारामराजु नेतृत्वमने चिंतपल्ली पोलीस स्टेशन पोर्रो हमला आता। नेंड तेलुगु सिनेमा हीरो चिरंजीविन पुट्ट दिवोस। वोर 1955 नेट दिवोसने पुट्टोर। नेंड तेलुगु सिनेमाने पाटंग वार्वल राहुल सिप्लीगंजन पुट्ट दिवोस। वेर 1989 साल नेट दिवोसने पुट्टोर। नेंड मद्रासु दिवोस। नेंड प्रपंच जानपद दिनोत्सवम। भारतदेशमने तमिलनाडु राष्ट्रमन राजधानी नगुर मद्रासु। मद्रास डेतुन हर साल आगस्तु 22 नेटि कींतेर। उंदी घटकते मद्रास तेलुगु वालिर नगुर चेन्नपट्नम दक्षिण भारतदेशुन डेग्गूर दरवाजत मोडिता। वानेके वानेके चेन्नपट्नमुन मद्रास इंजेर केयतेर। कही सालकुन पहले मद्रासुन चेन्नई इन्वल पोर्रोल दुन अधिकारिकंगा इर्तेर। इद चेन्नपट्नम पुट्सी नेट आगस्तु 22, 2023, 384 सालक आता। आगस्तु 22, 1639 साल दे ईस्ट इंडिया कंपनी तोर फ्रांसिस डे अस्केडोर चंद्रगिरि राजल श्रीरंगरायला पालनते श्रीकाळहस्ती दीवानगा मत्तोर मुद्दु वेंकटप्पा नायकुडु नल इंकेड चेन्नैते मत्ता कूवम लब्डि काटुन मत्ता जागतुन टैक्स रूपमने दोची एत्तोर। इद संदर्भते इद जागते दोहवल नाटुन तन्वा बाबो चेन्नप्पा नायडुना पोर्रोल इर्रना इंजेर ब्रिटिश वाल्कुन वेंकटप्पा नायकुडु कोरंजन कीतोर। दाहन इद नगुड चेन्नपट्टनम पोर्रोल दे उत्ता। चेन्नपट्नम नार उच्ची उंदी साल आतु पज्ज 1640 साल दे ब्रिटिश वाल्क इग्गे सेंट जार्ज कोटतुन दोची तम्वा ईस्ट इंडिया कामकुन ताकुस्तेर। अद नेटितल ते नेंड वेरी अद जागा इच्चुर इच्चुर डेग्गुर आसेर वाता। हर साल मद्रास ने उंदी हफ्ता ताल ते माहना वेरी पंडुग कींतेर। इद पंडुगन संदर्भते चेन्नई नगुड़ चरित्र समदीरकुन वोडकी आयान साटी फोटो प्रदर्शन, चारित्रक प्रदर्शन कींतेर, सांस्कृतिक कार्यक्रम इर्रंतेर। नेट कैपत इग्गेट महची वाटंतो। समदीरकुंडे उंदी जोक दंडोस मुजेरा। मी वो, तोडसम बंडु।